Umbola morning calling so. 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 Mi kúdó lěwénu, égbé din ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó ɖó du lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó jí, nɛ̌ semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ ɔ́, nɛ̌ ná cí gbɔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́. Mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbo kpékpé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ asúkpási xó sín akpáxwé ɔ́, fífá kpɛɖé ná ɖe, amɔ̌ mi ná ba bó ná ɖi ɔ́ nú gěgé ɖo walɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ égbé zán gbé ɔ́, a nǎ kpé mɛ e ná nyi asú nú we alo mɛ e ná nyi asi nú we ɔ́, nú hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́ nɛ́. Bélier e ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Má ma akwɛ́zínzán ɔ́, mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná ɖo zǐnzán wɛ gbɔ, bó ka ná lɛ́ vɔ wá jɛ wǔvɛ́ ɖěvo mɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí mi bló sport kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú agbaza mitɔn. Lókpó mitɔn e ka nyí agbo kpékpé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó azɔ̌ mɛ ɔ́, ɖuɖéjí ɖó ɖe mi ɖo azɔ̌ mɛ bɔ nukɔnyi tín ɖo ajɔ̌ mitɔn kɔn. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ e ko ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó asúkpási kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔn dó kpɔ́ ɖe, amɔ̌ mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ wǐwán mi ná ɖi kpo, má ma wǐwán ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ mi ma ɖó nukún ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, étɛ́ mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ? Mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ́ jí ɖó, ní nǔɖé bu akwɛ́xó ɖěbǔ wɛ, bɔ é kan famille xó mitɔn, é kan famille xó, bɔ é nyí gǔ ɖé bɔ mi ja ɖu ɔ́, é ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, alo semaine ɖě ja bɛ́ élɔ́ din ɔ́, mi ná mɔ solution nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Lókpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖo lanmɛ ná nɔ gǎn sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, káká bɔ semaine ɔ́ ná nyí fífótɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jí ɖó akwɛ́ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. È ka ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jí ɖó akɔ́nkpíkpan wɛ è nɔ ɖó, có azɔ̌ mɛtɔn ɔ́, é nɔ ɖó nukɔn yiyi. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ mǐ ná ɖɔ nú mi? Mǐ ná ɖɔ kpɔ́n ɖɔ jí ɖó asúkpási kpó sín tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔn dó kpɔ́ ɖe, nǔkíko ɖo awǎjijɛ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jí ɖó è kún nɔ nya azwi we ɖó kpɔ́ ó. Mi gbɛ́ gbɛ́ ɖó ná nya we lɛ́ɛ bǐ fí ɖó kpɔ́, mi ná lɛ́ vɔ ba we lɛ́ɛ bǐ fí kpo. Hǔn mi ná tún kpɔ́n blɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ lɛ́ vɔ sɔ́ linlin gěgé ɖ'ayǐ, bónú akwɛ́zíkántɔ́ ɔ́ ní lɛ́ vɔ lí dǒ, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín we. Amɔ̌ xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ, hǔn a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ kpló xomɛsin kpó. Hwɛ mɛ e ka nyí Gémeaux ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tín we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, mɔ̌ jɛ́n lɛ́ ɖe we ɖo ajɔ̌ towe sín akpáxwé bɔ nukɔnyi ná tín we ɖo azɔ̌ towe lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ ɖo agǎsá nyi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n ɖi hwɛ mɛ ɖó asú, alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, a ní tunwun jí ɖó a nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo towe mɛ ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ é ná zɔ́n. Có ɔ́, mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hun ali nú mi bɔ mɛ e ná nyi asú nú mi, bɔ é ná nyɔ́ nú mi sín zán jɛ gbada, alo mɛ e ná nyi asi nú mi bɔ fífá ná tín ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó mi lɛ́ vɔ nǔ lɛ́ vɔ to. Ényí nǔɖé mi nɔ sɔ́ ɖó fí ɖé, nǔɖé mi nɔ sa, mi sɔ́ nǔ lɛ́ ɖó tɛn tɔn mɛ, tɛn tɔn mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpákpé, bɔ akwɛ́li ɔ́, é ná lɛ́ vɔ hún mi gɔ́ ná. Amɔ̌ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó xomɛzɔn kpó. Xomɛzɔn nǔ e ka ná zɔ́n bɔ xomɛzɔn ná wá, nǔɖuɖu gblégblé ɖuɖu. Nǔɖuɖu ɔ́ gblé hǔn, jó dó, ma ɖɔ émí ná ɖu dandan ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú lɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpákpé ɔ́, semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ e ɖo ajɔ̌ kɔn, mi mɛ e nɔ wa ajɔ̌, alo mi mɛ e nɔ wa akwɛ́zɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, midɛɛ wɛ ta ɖagbe ná ɖe ná tawun ɖo semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ ɔ́ din ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, mi ná tunwun lɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin ɖó vǐ lɛ́ɛ sín xó wútu. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú semaine élɔ́ mi sin ɔ́, mi ná jó dó. Ényí vǐ lɛ́ɛ sín xó jɛ́n mi ná ɖɔ hǔn, semaine élɔ́ mi jó dó ɔ́, semaine ɖě jǎwe ɔ́, mi ná bɛ́ xó énɛ́ ɔ́, fífá ná tíin. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Neptune kpó Uranus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná hun ali nú we bɔ mɛ e ná nyi asú nú we alo mɛ e ná nyi asi nú we ɔ́, ná ɖiɖa kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ wá akwɛ́ sín akpákpé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kplɔ́n ɖɔ jí ɖó hwɛ ní hu hwɛ, a ní tɛ́nkpɔ́n bó hu hwɛ bónú ayi towe ní ɖo te, ɖo akwɛ́zínzán sín akpákpé, bó ka lɛ́ vɔ tún kplɔ́n ɖɔ jí ɖó, ɖěe akwɛ́ ná byɔ́ xwégbe nú we gbɔn, ɖěe è nǎ sú akwɛ́ nú we gbɔn ɔ́, hwɛ ní tún ɖɔ jí ɖó, é ná gbɔ hwenu kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpákpé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó amlɔ wɛ a nǎ dɔ́, amlɔ a nǎ yá wǔ dɔ́ ɖo semaine élɔ́ mɛ. A nɔ yá wǔ dɔ́ amlɔ zǎn mɛ ɔ́, amlɔ jɛ ayǐhɔ́ngbe tɔn ɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpákpé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ planète e nɔ Uranus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é kún hɛn nyanya ɖé nú we ó, é kún ka lɛ́ hɛn ɖagbe ɖě wá nú we ó. Hǔn semaine élɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí azɔ̌ towe ɔ́, é ná yi lisinlisin. Mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mi mɛ nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, hwɛ mɛ ko dó vɛ̌ nú asi towe, alo hwɛ mɛ dó vɛ̌ nú asú towe ɔ́, amlɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, ɖěe a blǒ gbɔn bɔ awǎjijɛ ɔ́ ná wá, ɖěe a blǒ gbɔn bɔ nǔkíko ná wá, é wɛ ná nyí linlin towe bɔ a ka ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mi mɛ ma ka ɖó asú, alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n jí ɖó linlin mitɔn bǐ xwí ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, ɖěe mi ná bló gbɔn bó ná mɔ asú bó da, ɖěe mi ná mɔ asi bó ná da, énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ɖo linlin mitɔn nyí wɛ. Mǐ ka ná vɔ ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó akwɛ́ sín akpákpé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná nyɔ́ akwɛ́ zán. Má ma mi mɛ e nɔ zán akwɛ́ ganjí bɔ mɛ xwí tun, bɔ mi ma bló zán akwɛ́ gidigidi ǎ. Mi ná bló semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná bló nǔ gěgé kpɔ́ ɖo akwɛ́ sín akpákpé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpákpé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, ní azɔn ɖěbǔ wɛ mi ɖo jijɛ ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná jɛ kpɔ́ngbɔ́ mɔ nú azɔn énɛ́ jí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpákpé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ. Má ma xomɛsin kpɛɖé ná wá midɛɛ kpló gbɛ̌ mitɔn, azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó sín tɛ́ntin. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ lo? Mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, hwɛ ná tunwun jí hwɛ kpó asú towe kpó, hwɛ kpó asú towe kpó ɔ́ fífá tín mi, bɔ kɔn dó kpɔ́ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú, alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, é ɖɔ jí ɖó è kún nɔ va nukúnmɛ lɛ́ɛ ná da asú, có a ná da asú ɔ́, mi kpó mɛ, hwɛ kpó mɛ kpó mi ná ɖo kpɔ́, có a ná da asi, a nǎ tunwun ɔ́ sín jijɔ wɛ, có ná ɖɔ jí mi ná dɛ wɛ. É ka nyí mɔ̌ nú mi ɖo semaine élɔ́ mɛ ǎ, mi ná ba bú nú dandan mi ná mɔ mɛ ɖé, bɔ tlóló mi ná jɛ wǎn nyí xó ɖɔ jí, é ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun jí ɖó, akwɛ́ e jǎɖe akwɛ́tɔ́ e nɔ lin tamɛ kpɔ́n, bó nɔ kpɔ́n jí nǔ e ka já bló ná, é ka nyí nǔ ɖagbe bó hɛn ɖagbe wá nú mɛ a jí. Mi si ní tamɛ mɔ̌kɔtɔn é ná nyɔ́ nú mi. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó nǔɖuɖu mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖuɖu e mi ná ɖu gbadanu ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ mi ná d'amlɔ ganjí gbadazǎn mɛ. Hǔn nǔɖuɖu lɛ́ɛ ní ma nyí nǔɖuɖu bó kpɛn dín ó. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ɖɔ jí mɛ e ko nɔ ná we conseil ɖé, mɛ e nɔ kplɔ́n nǔ we, bó nɔ ɖɔ xó gěgé nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n ylɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn, bɔ ɖagbe ná tín we. Mi mɛ e ka nyí ahɔn kléklé lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó asúkpási kpó ná nɔ kpɔ́ bɔ fífá ná tín ɔ́, xó ɖɔ ɖo mɛ ɖé gbe mɛ e nɔ zɔ́n. Hǔn su semaine élɔ́ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó xá asi mitɔn, mi ɖɔ xó xá asú mitɔn. Nǔɖé ɖo ayi mitɔn mɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo ɔ́ mɛ. Mi ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi kplɔ́nɔ́ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún lɔ jí ɖó, ɖagbe ná tín mi, ɖuɖéjí ná tín mi, akwɛ́ sín kan mitɔn ɔ́, é já lí dǒ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Tlala mɛ e nyí asú mitɔn ɔ́, é wɛ ná mɔ akwɛ́ hú mi, alo asú a nyí, bó nyí Scorpion amɔ̌ lɔ jí asi towe ɔ́, é wɛ ná mɔ akwɛ́ gěgé bó ná yi d'é we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mi ka ná ɖɔ mi mɛ e nyí Scorpion lɛ́ɛ kún blɔ́ jí ɖó, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun wɛ ɖɔ jí ɖó. Ní è fatigué ɔ́, nǔ cikɔ nú mɛ ɔ́, è nɔ gbɔjɛ́ kpɛɖé wɛ, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ lɛ́ bó ɖó hlɔ̌nhlɔ́n kpé azɔ̌ gblɔ́n wa. Mi ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tín nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ nyí gǎdátɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ɖó asú, alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí fífá ná nɔ mi ɖé tɛ́ntin, nǔkíkó ná sukpɔ́ káká bɔ mi ná cí lɛ́ ná cí lɔ jí din tló din mi lɛ́ vɔ mi ɖé mɔ wɛ nɔ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kplɔ́nɔ́ jí ɖagbe tín we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ planète e nyí ɖɔ Jupiter, planète ɖě kpacɛ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe sín ali hun nú wɛ, amɔ̌ é ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. É ɖɔ jí akwɛ́ ɔ́, é wá alɔ mɛtɔn mɛ zɔ́n wɛ è nǎ zán wuyawuya. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́nblɔ́ jí alo azɔn ɖěbǔ jɛ wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, azɔn mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ jɛ kpɔ́ngbɔ́mɔ ná jí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Gbɛtɔ́ ná wá bó ná ná we nǔnywɛ́ ɖo azɔn énɛ́ sín akpáxwé. É ka nyí azɔ̌ towe sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé nú we ǎ. Nukɔnyiyi ná tín ɖo azɔ̌ towe mɛ bɔ nǔ e a lɛ̌n lɛ́ɛ bǐ a nǎ kpé wlán nyí bǐblótɔ́. Mi mɛ nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nyí ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já dɔn kɔn dó kpɔ́ nú asúkpási kpó lɛ́ɛ bɔ fífá ná tín nú mi. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú, alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, égbé sín semaine e jǎwe din ɔ́, mi ná tunwun mɛ mɔ̌kɔtɔn, mi ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́. Amɔ̌, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Ɖó midɛɛ ɔ́, mi sin xomɛ ɔ́, alo ɖě vɛ́ nú mi, akwɛ́ mi nɔ babla zán, bó ná xlɛ́ jí mi ɖó akwɛ́, é ka jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ afo walɔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún kplá mɛ tɔn wú. Mǐ klá lɛ́ vɔ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó, mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní ɖe lanɖuɖu kpo. Semaine e mɛ mǐ já byɔ́ din ɔ́, lanɖuɖu ɔ́, mi ná ɖe kpo bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Có ɔ́, mǐ klá ɖɔ mi kún ɖɔ jí ɖó, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ, amɔ̌ xomɛsin kpɛɖé ná wá. Xomɛsin e ná wá wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó, ényí hwɛ kpó mɛ ɖé kpó wɛ nɔ wa azɔ̌, alo équipe ɖé mɛ a ɖe ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú, alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi ɖo semaine lɔ mɛ. Hǔn mi ma ɖó nukún ɖɔ jí ɖó, mɛ lɛ́ɛ asú nú mi, alo mɛ lɛ́ɛ asi nú mi, émí ná mɔ ó. É ka nyí ɖɔ jí ɖó, a ɖó asú wɛ, alo a ɖó asi wɛ ɔ́, é ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma xomɛsin ná wá asúkpási kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n wɛ ná nyí ɖɔ tɛ́, a nǎ yí gbe nú asú towe gbɔ, a nǎ yí gbe nú asi towe gbɔ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná dɔn xomɛsin wá ɖo semaine lɔ mɛ. Mi ka ná ɖɔ nú mi kún blɔ́ jí ɖó ná mɛ tɛ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ mi ɖó linlin ɖěvo, alo mi ɖo tɛnmɛ ɖé ba wɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn nú mi. Azɔ̌ ajɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi lɛ́ mɔ lɔ jí ɖó ɖagbe tín nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ, bɔ akwɛ́ sín kan yětɔn ɔ́, é ná lɔ́ lí dǒ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ ǎ. Mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ kún lɔ jí ɖó, mi ná tún lɔ jí ɖó. Wǔvɛ́ ɖé jǎwe nú mi ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Bɔ wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ wɛ ná nyí nú ɛtɛ́? Asú towe kan xó byɔ́ we, xójɔxó wɛ a ɖɔ n'i. Asi towe kan xó byɔ́ we, xójɔxó wɛ a ɖɔ n'i. Má ma adingban ɖé a jǎ dó n'i ɔ́, tunɔ jí ó tun xó ɔ́ fɛ, cóbó ja lɛ́ kanbyɔ́ we, bɔ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ dɔn tagba wá mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí ɖó fífá ná tín we ɖo semaine élɔ́ mɛ, bɔ mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, a ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka lɛ́ vɔ ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn nyí Poisson lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kún lɔ jí ɖo dandan mɛ ɔ́, ní semaine élɔ́ mɛ mi já xɔ ayǐkúngban wɛ a, mi já xɔ xwé wɛ a, mi já ɖu e xɔ wɛ a, é ɖɔ semaine élɔ́ nyɔ́ ganjí bɔ mi hɛn, mi ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ é ka ná nyí ɖagbe bɔ mi ná nyí biblotɔ́. Mǐ ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ blɔ́ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɛ mi ná tún azɔ̌ mitɔn mɛ ɔ́, mi ní ya ɖo acéjí, má ma yi jɛ alɛ́ nú gěgé dó mi wú, má ná hɛn nǔ gěgé gblé nú mi. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe wɛ, mǐ nyí sisetɔ́. É wɛ mi ɖo mimɔ wɛ ganxixo élɔ́ mɛ. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó semaine prochaine, dimanche prochain ɔ́, gan 1 mɛ ɔ́, mi lɛ́ vɔ kpé ɖo fí, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mi ná ylɔ́ mǐ ɔ́, 96 44 90 89, 94 46 15 75. Mi ka já bló consultation ɔ́, mi ná tlɔ́ jí mi ó bɛ́ consultation lɛ́ɛ, bɔ nǔɖé yɛ kpácá we, nǔɖé yɛ ɖo gbigbo we ɔ́, asɛkpɔ́n mi ján wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ xá we. Avɔ̌ ylɔ́ numéro énɛ́ ɔ́ ján wɛ, 96 44 90 89 ɔ́, nǔɖé wɛ ɔ́, Mawu Gbɛɖótɔ́ é ná xlɛ́ mi bɔ mi ná nyí ɖiɖɔ nú we tɔ́, é ná cɛ nú mi.